ᱦᱮᱞᱳ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱤᱧ ᱟᱥᱚᱠ, ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱠᱨᱤᱭᱮᱴᱤᱵᱷᱤᱴᱤ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱠᱤᱱ, ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱷᱚᱠᱟ ᱫᱷᱩᱢᱠᱤᱭᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱵᱟᱯᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱢᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱢᱟ᱾ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱚᱱ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱢᱟ, ᱪᱮᱫ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱞᱳ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱠᱤᱱ, ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ আমাকে তো চিনা চিনা লাগছে রে, ইয়ার। ওরকম বুঝাচ্ছে। না, না, মিলাইছি আগে। তোর হাত লা ফিরে আসুন। আমি এই মারে ঢুকে দিলে দিয়ে। কিন্দার কল দিকে। ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱤᱧᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ, ᱩᱨᱩᱢᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱥᱮ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱚᱪᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱢ ᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱛᱟᱹᱨᱩᱵ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱟᱢ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱛᱟᱹᱨᱩᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ওই যে বল, আমাদের বল কোনে বলছে, দমে বাঘ থাকে বলছে। বসে বসে। শ্বশুর ঘর করবি নাকি রে? ᱟᱵᱮᱱ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ? ঘরে কর রে, তো বল। ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱮᱱ ᱵᱩᱡᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱚᱵᱽᱡᱤ ᱯᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱩᱡᱮᱫ ᱵᱮᱱ ᱵᱩᱡᱽ ᱥᱟᱶ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ আমরা বুঝতে না পারছি রে, পয়সা নাই না কি বলছো? আরে হামদের ভাষাটা ডুবে দিত। হামদের ভাষায় তোরা গাল কই দিছে, হামদের ভাষায় তো হামরা গাল দিলি। তোদের ভাষাটা দেখি একবার। ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱵᱮᱱ, ও বলছে লোক থাকে না, বলছে, দেখছি লোক আছে। সব সময় লোক থাকে। হামরা যদি এখানে সাইকেল ছাড়ি দেই না, বন্ধ যায় না, তাই সাইকেল নাই চুরি করে। হ্যাঁ, এখানে থাকে। নাই, চাবি নাই, ওই জন্য ভিতরে। এদিকে কত হজ পজ আছে, সব ধরা পাকড়া যায়। এই, এই একে। আমার তো এই তো বসে। বসে থাকলে তো বলে, বললে কেন? এদিকে কদিন বাদে এখানে পেঁয়াজ চুরি করে হয়েছিল। হ্যাঁ। কি বলছে? সাইকেল হইবে, আমি না দেখব না। আরে, সাইকেল হইবে কি রে, কি রে? যা, যা, যা। এই, যাও, যাও, যাও। মারাও, মিল মারাও। চলো, আমি রাখে ওদিকে। চলো, রাখে। হ্যাঁ। ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱟᱫᱟ ᱜᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱩᱲᱤ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱭ ᱥᱮ? বিরাট রাগ রে।